घर का बर्तन फोड़ो हो। अम्मा जी, थाने ए ठीकरा की तो इतनी चिंता है, पर थाका बेटा की, थाका पोता पोती की, थाकी बहू की थाने जरी चिंता कोनी। चिंता तो घणी करूं बीनणी, पर म्हारे चिंता कर्या हुवे काई है। रेबा द्यो, रेबा द्यो, मने ध्यान है थे की चिंता कोनी करो, खाली दिखावो करो। अगर थे चिंता करता ने तो थाकी बेटी ने साफ मना कर देता फोन के ऊपर, पर थे मना करियो ही कोनी। पर हाल ही केवूं अम्मा जी, फोन कर मना कर द्यो थाकी बेटी ने अटे आबा ऊं, बिने कह द्यो अटे नी आवे जू। बीनणी, म्हारी बेटी 2 साल ऊं पीर आ री है, बिने किया मना करूं? बा कोई रोज तो आवे कोनी। 2 साल ऊं आ री है, पर घर की स्थिति तो देखो अम्मा जी, हैं? घर के मायने खाबा के वास्ते पूरा दाना कोनी पड़े आपा के। थाकी दवाइयां का खर्चो मैं जिया तिया उठावा, टाबरा की स्कूल की फीसां मैं जिया तिया कर भरा। थाको बेटो काम धंधा पर सुबह निकले, रात ने आवे, जण कोई घर को खर्चो चाले। हैं? अरे लारला 2-3 साला ऊं मैं एक नई ड्रेस कोन खरीदी म्हारे वास्ते, हैं? और थाकी बेटी अटे आ जाई, बिने नयो बेस देणो पड़ी, 2 दिन 4 दिन रुकी जित्ते बिने रोटियां खवाणी पड़ी, फेर बे इयां ही खावे कोनी लूखी सूखी, बेने चोपड़र ओर घालो। आपा 2 साल ऊं ढंग को घी कोनी खायो आ ल्यार। थाकी बेटी ने आणो जरूरी हो कि अबार अटे? थाको बेटो सुबह पैदल जावे काम के ऊपर, ताकि बस को किरायो बचे जू। मैं रोजीना एक टाइम सब्जी बनाऊं, ताकि एक टाइम को खर्चो कम हुए जू, हैं? और थाकी बेटी आया पछे घर की स्थिति यां चाली की? बेने तो दोनों टाइम रोटी सब्जी सगळा चाहिजी। मने सब ध्यान है, पर ध्यान होतो ने तो थाकी बेटी ने कहता कोनी कि हाँ तू आजा बाई अटे फोन कर, या कोन कहता थे। बीको फोन आयो जण कह देता मना के अबार को आबा की जरूरत कोनी के। अर 2 साल नी आई, साल भर और नी आई तो काई फरक पड़ जाई? मैं कहूँ घर की स्थिति सही हो जावे पछे आ जाई, हैं? नी, घर की स्थिति तो देखनी चाहिए। थाने कटे जरूरत ही थाकी बेटी ने निवतो भेजबा की के अटे आ। अरे बीनणी, मैं कोई ने कोई निवतो कोनी भेज्यो, मैं कोई कोन कियो के बेटी तू अटे आ। बीको ही फोन आयो के माँ मैं आऊं 2 दिन वास्ते। जण मैं सोच्यो 2 साल ऊं तो छोरी आवे, इने काई मना करूं। ई वास्ते कियो बेटा आजा, 2 दिन रुक जाई। काई लेवे आपा कनूं, 2 दिन रुक कर जा परी मिलर। के तो दियो घणो ही, पर ओ कोनी सोच्यो कि अटे कित्तो खर्चो हो जाई। खाली बेटी को ही सोच्यो कि बेटी 2 साल ऊं आई कोनी जण अबकी बुला लूं। बेटा को कोनी सोच्यो थे थोड़ो घणो, हैं? अब मन्ने तो आ चिंता लाग वेली है कि अटे आर याण की देखी, पछे आगे जार हंसी उड़ाई कि याण की रोटी घाली भोजाई, याण की करी। मैं कटू करूं अम्मा जी? मायने एक ही ढंग को बेस कोनी है, पेरे जिसो तो छोड़ो, हल्को पतलो बेस ही कोनी है देबा जिसो ही। याण को मत सोचो बीनणी। कटू बेस देऊं थाकी बेटी ने, कटू सीख देऊं? थाका बेटा कनूं काई मांगूं, बे तो रात दिन मेहनत करे जण तो घर चाले आपा को। आगे अम्मा को सगळा को बोझ कम हो जको थाकी बेटी अटे आर और बोझ बढ़ावे। ए बेन बेटियां कोई बोझ कोनी हुया करे। रेबा द्यो अम्मा जी, ए बातां ना खाली केबा में सुणबा में चोखी लागे। सच्चाई तो वही है कि बेन बेटियां आवे काई वास्ते, लेबा वास्ते ही आवे बस, और आवे काई वास्ते। भाई के घर की स्थिति कोन दिखे बेने, ओ कोन दिखे कि भाई किया दोरो सोरो दिन काटतो वेला, बेगा घर में किया रहता वेला, का करता वेला, बस मुंडो उठार आ जाई पीर। सब ठीक हो जाई। हे भगवान। थाने काई जोर आवे, थे तो बैठा बैठा माला घुमाबो करो और बेटी के ओ बनाओ और बो बनाओ और अबार केबा लाग जावो। म्हाको जीव जाणे घर किया चलावा जको। माँ। कौन है? धोक देऊँ माँ। अरे बेटा, तू आई गई। आंख्यां ऊं दिखे कोनी ये साफ, जीवती रे, जीवती रे, बैठ, बैठ। और बताओ माँ, किया हो? बस ठीक ही हूँ बेटा, चाले है जिया तिया दिन। तू किया है? सब राजी है? हाँ माँ, सब ठीक है। बीनणी, थारी ननद आया है। 2 साल हो गया थारो मुंडो देख्या ने, अब तो साफ दिखे ही कोनी इसो। इतो मना करियो फेर भी आईगा ननद बाई। अरे जय श्री कृष्णा भाभी। बीनणी, थाकी नणद के चाय पानी की बनाओ ए, इत्ती दूर ऊं आई है लाण, गाड़ी में ही थाक गई उली है, चाय बना द्यो इके थोड़ी एक। घर में दूध ही खत्म हो गयो अम्मा जी, कटू ल्यावा चाय पानी? एक टाइम दूध आवे जका मायने पानी घाल घाल तो टाबरा ने पाऊं, कटू बनाऊं चाया? अरे माँ, मैं तो थाने बताबो ही भूल गई, मैं तो चाय पीणो छोड़ ही दी ओ भाभी, मैं तो चाय पीणी छोड़ ही दी। तो चाय छोड़ दी? हाँ माँ, वो काई है कि गैस घणी बने ने तो डॉक्टर मना कर्यो, ई वास्ते छोड़ दी माँ चाय। भाभी चाय मत बनाओ, चाय छोड़ दी मैं। हाँ, सही है। वाकी कोनी तो चाय छोड़ दी। रोटी जीम ले ए, सुबह की टकण भी रुयोड़ी है। बीनणी, रोटी तो बना द्यो थाकी नणद के ए, गरम रोटी बना द्यो, बढ़िया की सब्जी बना द्यो, इने चोखी लागे है। आटा को थोड़ो सीरो ही बना दीजो बीनणी। 2 साल ऊं आई है, इने थोड़ो बना दीजो। म्हारूं तो बने कोनी बेटा, बना द्यो। घर का टाबर तो घट्टी चाटे और पावणा ने पोया भावे। बनाओ एक खाणा। बेटा, तू भाभी की बातां को बुरो मत मानजे। काई है कि अबार घर का दिनमान थोड़ा इसा ही चाले, जब ई वास्ते, नी तो जीव की चोखी है, खराब कोनी। अरे मन ध्यान है माँ, मैं कोई बात को बुरो कोन मानूं, थे चिंता मत करो। भाभी कोई खराब थोड़ी है, भाभी चोखी है, पर मन ध्यान है, हालात इयांका होगा, जण काई कर सकां। पर थे चिंता मत करो, म्हारे घर में 2 साल तक की सही कोनी हो, ई वास्ते आईज्यो कोनी। अब थोड़ी स्थिति पाछी सही हुई है, जणे मैं आई हूँ। मैं हाथ धोर आऊं, हैं। ल्यो पकड़ो आ रोटी। पीर की रोटी खाया ने 2 साल होगा, आज तो पेट भर खाऊं। ल्याओ। हाँ, रोटी जीम तू। बीनणी, ओ काई, खाली चटणी रोटी? जको म्हारे घर के मायने हो ने अम्मा जी, वो मैं घालर दे दियो। अब थांकी बेटी के वास्ते पकवान तो कठूं बणावां तो। बीनणी, साग नी बणायो तो की कोनी, रोटी तो गरम बणा देता ईके। देखो अम्मा जी, खाणी वे तो खाओ, नहीं खाणी वे तो लंबा जाओ। म्हारे घर के मायने तो जको हो वो मैं घालर हाजिर कर दियो सामने, हैं। और बियां भी थांकी बेटी ने थोड़ो घणो आपके भाई के घर की स्थिति कोनी दिखी। अरे ननद बाई, थोड़ो घणो तो भाई के घर की स्थिति को सोच लेता। अबार तो थाने अठे आणो ही नी चाहिजो। बीनणी, इयां काई केवो? 2 साल हूँ आई है पीर आई, हे, ईको ही घर है, हैं? 2 साल हुआ हो और चाहे 4 साल हुआ हो, घर की स्थिति देखर आणो चाहिजे। अरे म्हे तो खुद जियां तियां दिन काढां हां और खर्चो बढ़ाबा ने और आयगी थांकी बेटी अठे। अरे माँ, थे क्यों भाभी ने यूं ही हेला करो हो? थाने तो ध्यान ही है, शहर के मायने भाभी सब मिले, सब्जी रोटी सब कुछ मिल जावे, लेकिन आ चटणी रोटी बठे कठे ही कोनी मिले। सच में भाभी, मैं तो थाने केबा आळी ही के ज्यादा रोटी सब्जी की झंझट करबा जरूरत कोनी, थे तो म्हारे पास चटणी रोटी लियाओ। हाँ, वाह वाह, माँ, भाभी के हाथ में तो जादू है। सच में भाभी, चटणी बहुत स्वाद बणी है। बीनणी, की कोनी। अबार तो आ चटणी रोटी खा ली, कोई कोनी, पर रात का खाणा में चटणी रोटी मत घालजो। चोखी सब्जी बणा दीजो, सीरो नी बणाओ तो की कोनी। सब्जी रोटी चोखी बणार घालजो ईने, हो। नहीं, नहीं माँ, भाभी, म्हारो रात को खाणो बणाबा की जरूरत कोनी है। माँ, मैं रात तक कोनी रुकूं, मैं तो पाछी अबे ही निकलूं। हैं? तू रुके ही कोनी? तू तो कियो मने के मैं 2 दिन रुकूं, तो 2 दिन तो रुक। अब जद आगली खुद जाबो चावे है तो जबरदस्ती को रोकणो जरूरी है की? अरे माँ, मैं तो इयां ही थांकूं मजाक करे ही बस खाली। पाछो घर है, टाबर स्कूल जावे, सासू सुसरा बूढ़ा है, घरे गायां भी है और थांके पावणा के भी काम रेवे, तो रुकीजे कोनी। मैं तो बस इयां ही मिलबा वास्ते आयगी, अभी पाछी निकलूं। अबार आधा घंटा पछे ही बस है, बा पकड़ लेऊं मैं। बढ़िया, या जा परी तो एक दिन को खर्चो तो कम होई, हैं? नी तो आज रात ने रुकी, काल रुकी और खर्चो बढ़ाई। ए, एक रात तो रुक जाती, आई है तो एक रात तो रुक। पाछी तू आए जित्ते काई ठा मैं रेऊं, कोनी रेऊं। देख, थारो भाई कोनी आयो, भाई हूँ ही तो मिलर जाए एकर। थारा बापूजी तो दूजा गांव गियोड़ा है, अबार 2 दिन पछे आई। नहीं माँ, भाई तो रात ने नरो ही मोड़ो आवे, म्हारूं बित्ती देर कोन रुकीजे। अब की बार आऊं ने, जण भाई हूँ, टाबरां हूँ, सब हूँ मिलर जाऊं। आज तो जल्दी जल्दी में आई हूँ, इयां ही भागती बस। हाँ तो सही केवे, अब की बार आए जण मिल लेई, कोई जरूरी है कि अबके ही मिलणो? तू हाथ धो ले। चलो माँ, खाणो बहुत बढ़िया हो भाभी, हैं? ठीक है माँ, तो अब मैं चालूं, थांको ध्यान राखजो, भाभी थांको ध्यान राखजो, भाई ने कीजो, अब की बार आऊं जण मैं मिलर जाऊं बी हूँ, ठीक है? म्हे तो सबको ध्यान राख लेवां, थे जाओ। बीनणी, थांकी नणद बहीर हुवे पाछी, कोई सीख तो देवो ईने, एक है जिसो ई कोई बेस करा द्यो ल्यार। हाल तो सीख बाकी रेगी अब की। ल्याऊं सीख थांके, रुको। अरे माँ, कोई सीख की जरूरत कोनी। बेटा, पाछी जल्दी आजे हो, बेगी आजे जी, आ जाया कर बेगी बेटा, जित्ते मिल लिया कर। ल्यो ननद बाई, आ थांकी सीख। पकड़ो। भाटो? बीनणी, थे थांकी नणद ने भाटा की सीख देओ? तो घर में जको होई बो ई तो देऊं। मैं थाने काई केऊं कि घर के मायने कोई बेस कोनी है, कोई कपड़ा कोनी है, अरे घर की स्थिति इयांकी कोनी कि नणदां ने अबार सीखां दे सकां। फेर भी थे दोनों माँ बेटियां ई बात ने समझो ही कोनी है। थांकी बेटी आयगी ने मुंडो उठार, थे मने केओ सीख देओ, सीख देओ। आ ही सीख है, लेणी वे तो लेओ, नी तो पधारो। भाभी, मन कोई सीख कोनी चाहिजे, माँ, मन कोई सीख कोनी लेणी। इयांको व्यवहार नहीं करणो बीनणी, ओ चोखो कोनी है, हैं? हाथ कांचली हुवे जिसी देवो बेन बेटी ने, भाटा कुण देवे है? मैं तो बस वही चाहूँ कि थे लोग हमेशा खुश रहो, राजी रहो, और मने काई कोनी चाहिजे। माँ, मैं चालू, हैं? भाभी, मैं चालू। थाको और माँ को, सबको ध्यान राखजो। अब की बार आऊँ पाछी माँ, हैं? जने रुकूँ। चालू भाभी, हैं? चल। सावल जाजे, पाछी बेगी आजे। दो साल ऊँ आई, दो घंटा ही कोनी रुकी। इत्तो बेटी को सोचो अम्मा जी, थोड़ो घणो बेटा को ही सोच लिया करो, समझा? ओ बेग कुण को पड़ियो थांकन अम्मा जी? हैं? बेग? ओ तो थाकी नणद को बेग है बीनणी, लागे भूल गी। जल्दी जल्दी में गी पारी पाछी, अटे ही भूल गी। वा भूल गी तो अब तो घणी दूर तो कोनी गई होली, थे लारे जार दिया होता तो पाछो दियो। अब लारे देबा ने मारू तो कोनी जाइजे, रख लियो थांकन ही, अब की आवे जण दे दीजो। इत्तो अपमान कर्या पछे कुण आवे पाछो? कोई कोनी आवे। कपड़ा लेर आई, दो दिन रुकबा वास्ते आई, पर देखो, पर थाका कड़वा बोल सुण दो घंटा कोनी रुकी। ओ कागज है कोई ई के मायने, बीनणी पढ़ो तो थोड़ो, काई लिख्योड़ो है, ल्यो। कागज? देवो तो। काई लिख्योड़ो है, देखो तो। कोई बीके काम को हुई करी तो पाछो पुगाणो जरूरी है। माँ, भाभी, थे सोचता होला के ओ बेग मैं बटे भूल गई हूँ, पर ओ बेग मैं बटे भूली कोनी हूँ, खुद ही छोड़र गई हूँ। ओ बेग वा जानबूझ छोड़र गी है अटे। आगे पढ़ो तो, आगे काई लिख्योड़ो है? भाभी, थे सोचता होला के ओ बेग मैं बटे भूलर चली गई, पर मैं ओ बेग बटे भूलर कोनी गई हूँ, ओ मैं खुद ही बटे छोड़र गई हूँ। भाभी, मैं जाणूं के घर की स्थिति सही कोनी है और इयान का टाइम में म्हारो आणो थाने बिल्कुल भी सही कोनी लाग्यो। पर भाभी, मैं अटे कुछ भी लेबा वास्ते कोनी आई, मैं तो सिर्फ म्हारो फर्ज निभाबा के वास्ते आई। ई बेग के मायने जो कुछ भी है, वो सब थाके लोगा वास्ते है। मैं अगर सीधो सीधो थाने देती भाभी, तो शायद थे लेता कोनी, माँ भी मना कर देती, भाई भी मना कर देतो। ई वास्ते मैं वो बेग चुपचाप बटे ही छोड़ दियो। जियां बेन की मुसीबत के मायने भाई को फर्ज बणे के वो आपकी बेन की मदद करे, बियां ही भाई की मुसीबत में बेन को भी तो फर्ज बणे के बा आपके भाई की मदद करे। बस ओ सोचर ही थे ओ सब सामान राख लीजो। और भाभी, जियां बेटा बोझ कोनी होवे ने, बियां बेटियां भी बोझ कोनी होवे। मैं बस थाक लोगां मिलबा वास्ते आई, थाक सबने देखबा वास्ते आई, मैं की लेबा वास्ते कोनी आई भाभी। भाभी, थाको, भाईसा को, माँ को, टाबरा को, सबको ध्यान राखजो। और कोई भी बात ने मन पर लेबा की जरूरत कोनी है। मने थाकी कोई बात कदी बुरी लागी कोनी, तो आज भी कोनी लागे। देखो बीनणी, टाबरा के कपड़ा, मिठाई को डब्बो, खाबा पीबा की चीजा, घर को सामान। थाके ड्रेस। और वो काई है? इतना सारा रुपया? थाकी नणद अठे थाकी मदद करबा ने आई बीनणी, की लेबा ने कोनी आई। तो नणद बाई अठे आपा की मदद करबा ने आया और मैं बेको इत्तो अपमान कर दियो। मैं कियो न थन बीनणी, बेन बेटियां बोझ कोनी हुए। पतो कोनी क्यों लोग बेन बेटी के घर आता बस ओई सोचे कि आई है तो की लेबा न आई है। और थे काई केवा कि थाकी बेटी भाई का घर की स्थिति न समझे कोनी। बा सब समझे ही बीनणी, बा सब समझे। घर की स्थिति मार कनु काई काई करा दियो। अब कोई बात कोनी बीनणी, अब जीव छोटो मत करो। शाम का बेटो आए ने, तो बी कनु फोन कर, बिन केवा, अब की बार आए जन दो दिन रुक कर जाए, है ने, पाछी बात करा।